Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, neti enke fa i sabi, da efu Gadu gi u en, da a yuu ya den dei ya, da u e tyai a programa kon miti yu, di u e kai Wiki. Sama e tyai en kon? A sama di e tyai en kon miti yu na Robbie Dadu Amain. U e sende wan odi gi ala den gaanman fu den liba liba, ede kabiten, kabiten, basiya, foluku, yonkuu, gaandi, uman, man. Soseefi tu den Ingii baala fu wi, anga den sisa, anga ala den kabiten, anga den gaanman fu den soseefi, u e sende odi gi den. Ala den sama di lasi wan sama fu den, u e kee pina pala te go doo, a nái kaba gi wi. Ma leti enke fa u e taki, gaadyuma di e bendi ede, son leisi i e denki a koloisi fi i hebi moo du fu a taawan, ma nono. A di i á sabi san a taawan e tyai a ini ati de, ma du fi i á moo hebi, ye. Soseefi tu den sama di de anga suwa buulu, u e begi Gadu gi den fu den opo kon taampu anga wi enke fa den be gwenti. I mu suku, a buulu o suwa, ma yeepi mu de. So u e begi. Arkiman, a wiki di pasa, mi be tyai wan sani kon a fesi, taki vanaf 1 mei, a taa mun wan dei fi en, da wan nyun beiwei e go in werking, pe i kan du sani. En arkiman, mi gebruik wan woord, mi taki, arki bun, erkennen. R, a e bigin anga wan R. Dati wani taki, na te yu o wan pikin fi i di no geboren na bini a huwelijk, ofu wan sama pikin, da na erkenning. Yu e go erken so wan pikin. Ma herken na bijvoorbeeld i meke wan fout, da i taki a fout ya, o, mi meke en tu baa. Ofu i si wan sama, i taki a sama de, a sama de fesi e kon mi bekend, mi sabi en. Da na herken, herken. Ma te wan pikin a e go wan sama pikin di yu o kweki, alwasi na sama pikin di yu o go kweki, teke a pikin de taki i wani du sani gi en, da na erkenning. Na wan R, a H ne e kon voor. A kan taki, omdat san u e taki na busikondee u e leg uit. Da a kan taki, a wiki di pasa de, kande mi taki, mi suku fu tyai en kon meke u begrijp en. En te yu e taki den sani de, efu yu á luku bun, da bijna yu e verwar, fu sama di aliki bun, da a kan de a i si enke i poti a H, i si ape i be poti a R. Ma leti enke fa u taki, erkenning anga herkenning. I sabi? Na den tu sani dati. Arkiman, san u o du? Pe a tonpai fende a moni? A dati i e yee den lasti ten. U hali bangi kon, u go diingi wan mofu wataa, aliki wan poku, da u o kon yee, u go luku sama anga i, pe a tonpai fende a moni. I kondee da hati de mi. A de wan gaan kindi kondee. Bika so sembe de aki, ta tyape ne hati. U te a dede go. An pikin na wan sembe. Ne mma ne ppa ne sisa ne avo ne tio. Ma fu kata de a yu ati. Di a sa pikin sembe o. Ma i si u de aki so. Fu kata de a yu ati. Pi de di a sa pikin sembe o. Ma sembe de aki, te ku wan pe ne hati fu te a dede go. An pikin sembe moo so. Sembe de aki krefe, a ta lafu ma a ta don en hati. Ma na i ta du, kande lasi wan lobiwan fi i. No i ta tyubi taki u sumi moo. U de now tu de miti. No i ta tyubi taki u ta i ta ben ye po. Ma fa u de a di libi aki. Fu kata moo ete i ta tyubi taki o. Ai baki. Ma kande di lobiwan fi i e we du wan soni kwin, no i ta tyubi taki u. Ya na ya. No i ta bai wo. I. No Arkiman, wi enke busikondee sama, altijd u meke moiti anga useefi. Ma bepaalde sani, na useefi e du. Son leisi u e kisi sama e kii, ma na fa u libi anga useefi, fa u e du anga useefi. Arkiman, fosi mi kon na a toli fu a baya ya, papa Atompai, mi o gi wan voorbeeld fu miseefi. Arkiman, a wooko di mi e du dya, afukati, a yali di pasa, laatste fu a yali, ne wan sama bel mi uit Holland. Mi kisi wan telefoon. Ne a taki: "Meneer Amain, mi go a Facebook." I sabi taki a Facebook ofu sani, ala den nen fu den afukati de. Di i si i go a sofa, i druk wan afukati nen, da i e si en. Ma foto fu a sama no de. Ne mi kisi a gesprek, a sama bel mi taki: "Mi wani du wan sani gi i, i du gi mi." Ma di mi fusutan, na wan Hindustani baya. Ne mi taki: "Okei." Da i bigin sende den pampila kon, a so mi o kon sende den pampila kon, a be go wan doti sani, doti toli. Sende den kon, da mi o bigin bestudeer den pampila. Den pampila, luku a goon toli pampila, a taki: "Okei." Di mi anga en kaba taki, fosi a taki: "Acha." Acha. Mi taki: "Acha." Arkiman, a so u taki, baka wantu ten, a man kon a Saanan. Mi be soi en kaba pe mi kantoo de, want mi be sende adres gi en. Ma den sama di sabi mi ten, vooral den boi fu a Brazil de, te mi wooko te a taanga, da mi e kon teke pauze a doose, taampu a mi fesi kantoo fu mi e diingi wan sani. A di mi de ape, ne mi si wan Hindustani man kon. Ne a kon, ne a taki efu na dya a kantoo fu meneer Amain de, ne mi taki: "Ya, anga mi ai taki." Ne a taki: "Okei." Ne a pasa gwe inisei. A di mi de ape te, ne a man kon baka. Te wan pisi a gwe inisei, ne a secretaresse fu mi kon. Taki wan man e luku mi, ai suku fu meneer Amain. Mi taki: "Sowan sama?" A gi mi fa a beschrijf mi fu a sama. Mi taki: "Ma a man de?" Mi taki: "A wan Hindustani man." A taki: "Ya." Mi taki: "A mi anga en e taki, a so neti a pasa ya. Na mi anga en e taki, na a fusutan." Taki: "No, ai kai." Di mi go, di mi pasa go, ai luku mi. Ne di mi go sidon, ne mi taigi en taki, a secretaresse, taki a man man kon. A di a kon, ne a taki: "Meneer Amain?" Mi taki: "Ya." A taki: "Na meneer Amain?" Mi taki: "Ya." Ma mi fusutan en, ma, i sabi, mi á wani go en tapu, san mi á wani bigin. Ne a gi mi den pampila, mi luku den pampila moi. Mi seeka den sani gi en moi, u de. Mi e seeka en go, e seeka en kon, mi anga en e bel. Te a laatste dei di a mu kon teke a sani. Ne a taki: "Meneer, mi breiti fa i yeepi mi, i wroko anga mi. Ma di mi go suku a nen di mi si, mi si Amain. Dus mi denki a mi kondreman, mi de omen yali a Holland. En mi be wani na mi kondreman yeepi mi. Mi, a man na wan Hindustani man. Mi be wani, na wan Hindustani afukati mi be e suku. Ma di mi si a nen, da mi denki, ma mi no sabi taki a yu, daarom meke mi waka pasa. Ma bedank fu san i yeepi mi, mi lobi en." Arkiman, so den sani de. Dus son leisi yu e si taki i nen meke i ná e man fende bepaalde sani. Doo i nen. Fa a man de ape, efu a be sabi taki na mi, na a nen de, di a sama, na baakaman be abi a nen de, a á be o gi mi a wooko. Ma a denki na yuu wii enke enseefi, bika Amain. Sama o denki taki busikondee sama, yu abi Amain, a man, Amain. Ala sama di kon a mi e taki, somen sama, a nen ya u á sabi en. A denki na wan taa sani, sama di gei e tyai a nen de. Soseefi, a case fu Atompai, u e ligei, ma u nái begrijp a essentie fu a verhaal. A man taki, di den e keur den pampila fi en, ne a poti wan taa sama nen. Neen a fende a lening. Arkiman, a sani dati ná normaal. Soseefi tu, na a nen meke a man gi mi a wooko, ma fu a be sabi taki na mi baaka buba, vooral busikondee, a á be o gi mi en. Arkiman, ma a essentie fu a verhaal ya, wi enke busikondee sama seefi. Mi yee kaba, ná di a man ya taki en, somen sama, te i abi wan pikin moni, nengee no mu gudu, vooral busikondee. Busikondee meke fu pina, a so u e si useefi. Te wan pikin boi, wan yonku boi, aluwasi fa a tan, te busikondee abi moni, da u e akisi en pe a komoto anga a moni. Pe a fende a moni. Ma u nái akisi Dasasin pe Dasasin fende fi en. U nái akisi Yokohama pe Yokohama fende fi en. U nái kabi Kuldipsingh pe Kuldipsingh fende en moni. U nái akisi Choi pe Choi fende en moni. Den pikin yoo uwii boi di e lon tyaka tyaka enke pikin foo ya, e lon tyaka tyaka, a ná 20 yali ete, a abi omen gaan wagi, a abi omen, u nái akisi pe a fende a moni. Bika den meke fu gudu. Den meke fu gudu, den abi moni, den e gebore a ini moni, den abi wan bon dati den go da den seke seke a bon, da moni kai. Ma nengee, vooral busikondee, u ná a moni, u ná a fa. Dus te u fende a moni, ná normaal u fende, a wan sani u du meke u fende a moni. Mi go a pikin tyoko boko osu di mi meke ya. Wali wan yowi lei kon ya, mi taampu a mofu doo, ne a o akisi mi taki fu na yu mi e yu a osu ya. Di na sowan fasi meke mi á sende en go neen puntjes, puntjes. Ma arkiman, wi a buba ya, na useefi e du. Na fa u e libi anga useefi meke sama e tyai u. Dus u e taki a sani, ma u e libi, u e feegete a essentie na a pampila di a boi poti en neen den meke a fende. A essentie na baakaman, busikondee sama, na a moni. Te i fende moni, na ogii i du. Te i fende moni, na sama i kii. Na fa u ná be useefi. Pe a fende a moni? A sama, in plaats fi i go na a man da i akisi en taki baala o, di na i mu akisi taki, fa mi sa du fu mi kon a fesi, fa mi sa du fu mi kon vooruit, san mi kan du? Efu u man, u e kii useefi, efu u man, u e du useefi mankei, efu u man, u e dyalusu anga useefi. Pe a komoto anga a moni? Bika a buba ya ná e abi moni. A buba ya, na fu fufuu. A buba ya, na ogii nomo u abi. Daarom meke noiti mi e feegete a keisi de. A keisi de noiti mi e feegete en. Di mi bigin loop stage, ne wan toli fu wantu Sineisi e pee. A mi patroon be abi a sani dati. Di den taki a baakaman fufuu. Arkiman, san i denki pasa? Di den kisi den Sineisi, na Sineisi, den Sineisi baaka denseefi, baaka denseefi. Baaka denseefi enke baakaman, ne den go fufuu. Ne di den kisi den, ne den kon si taki nownow na Sineisi, ná be baakaman. Na baaka den be baaka denseefi, bika baakaman na fufuu. Te i si baakaman a ini sitaati, na i mu sutu trowe. Ma te i si den man de, na moniman. Te u mu e mokisi anga den, da i mu luku fa u e tyai useefi. Na wi. Na wi. Dus u e taki a sani, u e ligei, ma u luku a useefi tu. Te nengee abi moni, fa u e go om anga nengee? Te busikondee abi moni, fa u e go om anga busikondee? A fa u e go anga useefi meke taa sama e tyai, e fende a kans, e si olo a u buuku. Na wi a de. Dus fu u á fusutan san pasa ya, u e taki en a loktu, e taki en anda. Ma a essentie fu a verhaal, u mu luku fa u e libi anga useefi te busikondee abi moni. Pe a fende en? Ma u nái akisi den taawan pe den fende den. A poolo u e poolo, ho. Den gwenti, den abi moni, den e wooko taanga. Terwijl a ini pampun den be e tyai en gwe. A ini fisi den be e tyai en gwe. Di den taawan den bigin anga kokaina, busikondee sama bigin anga kokaina. Ma i sabi san na u problem? Te u bigin anga wan sani, da u e poli en, u e teke en paa, enke a u abi en. U e wei en ya, u e de. Dati meke du fu u ne e tyai e bali, ma den á betee moo wi. Arkiman, den á betee moo wi. Ma saide den u e si enke den betee moo wi? Den mu yeepi fu u towe den. Arkiman, u enke busikondee sama, mi o akisi u wan sani. On ten u si yowi e holi den biibi fu den a se, e meke grap anga den biibi fu den? Arkiman, moslim meke grap anga Mohammed. Meke wan protest be, i sabi omen de, den be kii omen sama a Frankrijk. I sabi fu saide? A drukkerij poti Mohammed foto, ne a meke grap anga den. A bespot Mohammed. Den bomi a heri bureau, di omen sama dede. Arkiman, da wi enke busikondee sama, da a biibi fu u di u abi, da u e teke en meke toneel. U e teke bonuman den sani fu u e meke grap, u e meke toneel anga en. Fa bonuman e koli sama. A biibi di u abi, u e teke en meke toneel, belachelijk a podium. On ten u si wan moslim ofu wan hindoe teke en biibi e meke toneel, e poti, u e pai en go luku? En da te u mu du u sani, da u e taki na leilei, mi e go du leilei, u e kibii a paapi. U e kibii a paapi bika na leilei. Arkiman, leilei ná o yeepi yu efu yu e go kaba ne i taki yu e go du leilei. Ma du fu den di den e du, na belangrijk. Tapu ala mamanten mi be e go a stage so, tapu a uku yu e si den openlijk den e du fu den. Den ná a toobi anga yu. Ma du fu yu di yu o go du en, da yu e lolo a paapi. A omen sani toosi en a ini baaka saka, enke yu e go towe en. Bika sama á mu si taki yu e go du sani. Sama á mu si taki a sani fi i di i be abi, di den gaansama be lon anga en, yu e syen gi en. En i kan taki san i wani, a de a ini a Beibel. Jesesi taki efu yu e syen gi mi, miseefi o syen gi yu. Arkiman, efu yu e si wan sani di i abi, ne i nái waardeer en. Wan sani di i abi, ne i nái waardeer en, yu e kibii fu go du en. Yu e kibii. Mi be taigi u kaba taki mi go studeer te a India, professor Rao, Rao, gaan bigi ingenieur, dokter, di anga en libi tetei na, na Saanan ya tu. Omen data na i de anga libi tetei na. Omen data na i de anga en, ya, te yu o yee wan sani ya, efu na wan sani di go du ne en ede, da u e teke saka angisa, da u e tei tapu en, sama á mu si. Da fa a sani o yeepi yu? Efu yu e syen gi mi, i mu si enke yu abi wan uman, ma yu e syen fu waka a sitaati anga en. Yu e syen. Da fa i wani den sani fu u de yeepi u? Daarom, i mu luku. I mu luku, a daarom meke a president o man bespot u ya. Den gelovige christenen, da a man o kon taigi i taki, efu Jezus be de a Saanan, den á be o kruisig Jezus. A na a kaas, a nyan kaas fu den dei di pasa ya. Probere meke grap. Efu na wan taa sama be taki en, kon u booko a mama, kande Saanan be seke. Ma di na kaka, a kaka na a leti a foo mofu. Efu na wan taa president be de, ne a be taki en, i be o si san o pasa na a kondee ya. Nownow ala den christelijke kerken, den tapu den mofu, den laki den mofu. Puubei en anga wan moslim. Puubei en. On fa yu o vergelijk a OM anga den sama di, yu á sabi san na a bedoeling fu Pasen. A sabi san, omdat te i na a kaas, te i nái waardeer wan sani, te i nái wan sani di yu á bestudeer. A eerste borgu fu a kondee, a papa fu a kondee, da yu o meke sowan vergelijking. A Saanan ya nomo sa meke en. Omdat Saanan alles mag, te den lobi yu, ala sani mag. Te i si den kon a ini opstand, den somen vakbond di be e ligei, pe den de nownow? Pe den de? Den nyan tyawmin, den tapu den mofu. Den ná a toobi anga yu, fa mi anga yu e pina. Den ná a toobi anga yu, fa mi anga yu e pina. O kon vergelijk taki efu Jezus be de a Saanan ya, den á be o kruisig en. I sabi omen sani e pasa ya? I sabi omen sani e pasa na a sani ya? Omdat mi posisi, mi no kan kon ya da mi teke ala sani. Ma u teke wan, da u luku. En a sani di yu e biibi, efu yu á waardeer en gi en. Efu i ná a waardeer, efu yu anga wan uman libi, ne yu á e solugu, a ná o solugu i baka. Efu yu abi wan pikin fi i, ne i nái lesipeki en, pikin ná o lesipeki i baka. A mma nái lesipeki u biibi. En u seefi de a ini. Den christenen seefi de a ini. Arki mi, arkiman. Tide na a kondee yu e si fa Saanan e daai. Pe den christenen de? Arkiman, pe den christen de? Omdat christenen no man de, ala de a politiek. Arkiman, ala de a politiek. Ala nyan fu politiek. Efu yu e nyan fu wan man, efu yu enke voorganger, yu e teke moni. Yu a voorganger, ma yu e teke moni. Ne a sama de e du wan fowtu sani, da fa yu o bali en? Fa yu o begi gi kondee? U mu luku san e pasa a ini Saanan nownow. Fa u kondee daai. Pe den Kristen de, den no man seke, den no man seke, want ala den de bezig anga politiek. Di Misiekaba be go a politiek, ala man be e bali. Di Meye be de geestelijke leider, ala man, nownow ala voorganger na geestelijke leider. Te wan sani no bun, fa mi de ya, mi á be e keur en goed, ma wan sani no bun, yu no mu go a ini, anders a o de taki na dyalusu. Omdat yu no de na a posisi de, meke yu e du en. Nownow ala voorganger na geestelijke leider. Fa yu o begi? Efu yu de aanhang fu wan, ne a taa man de di yu e nyan moni e gi, de ne a du wan fowtu, fa yu o begi? Fa yu o bali en? Yu ná o man bali en. Yu ná o man bali en. Yu ná o man bali en. Bika yuseefi de a ini, los op. Yu no de a loktu man fu e luku, yuseefi de a ini a wedstrijd. Go a wan voorganger nownow meke a begi gi yu. Taawan de a loonslip fu partij. A partij e pai en. A voorzitter fu partij e pai en. Da fa yu o man begi gi kondee? Fa yu o man begi gi mundu? Daarom meke wi e si taki wi o verval. Ala sani nownow na moni. Daarom meke yu e si taki keliki, van de ene keliki e lopen enke paddenstoel. Van de ene naar de andere, wan sitaati abi 12 keliki. A taawan abi 13. Ma di mi ain be wiki, kiin, a RK anga EBG, kiin, mi be sabi. Wan centrum e abi wan EBG kerki of wan RK. Ma nownow ala sama a voorganger. Ala sama a pastor. Ala sama bonk denseefi teke nen. Go a voorganger, go a fesi. Daarom meke wi o fadon, wi o go a ini sondu. Go taampu a fesi sipikii, da i akisi iseefi taki san mi e du. Fa mi e lai mi sikapu, fa mi o, efu a man de, want i mu de neutraal, efu a man de du wan sani, fa mi mu begi gi en. I di i mu begi gi sama, fa yu o man begi gi sama. Ne ai taki ogii fu u, ná ogii fu u, wani u keliki go. Ma u kon terug, da u go taampu fesi a sipikii. Da u akisi Gadu. Tide a wiki ya, opstanding. Meke a de taki u opstaan, u vernieuw useefi. Fu dati go taampu fesi a sipikii, da i luku iseefi, da i akisi Gadu taki fu na Gadu, so Gadu wani i lei. Go akisi Gadu. Arkiman, u taki wantu ten kaba. Fosi u go doo, hali bangi, kon u go teke wan pikin mofu wataa, da u o aliki wan poku, da u o kon a i baka. Arkiman, te mi kon ya, da mi e kai mi mma nen. Na geweldig a be geweldig so. Ma san a du gi mi. Arkiman, mi e denki wan dei, wan sapaten mofu. Bun neti. Nee, ná sapaten mofu. Wan musu de fuuku mamanten. A di ede mi á e go a sikoo, a be de wan sata. Ne wan eerste vrouw kon, a naki a mi mma doo. Mi mma kai mi, a taki: "Baaya, baaya." Mi de, mi e siibi. Dati wani taki te mi wani yee sani kaa, da mi o pee siibi. A vrouw kon. A taki: "Pooya, Pooya, Pooya," den be e kai mi mma. A taki: "Mi kon ya wan taki." Mi mma taki: "San?" A taki: "Wan man e begi mi." Mi mma taki: "Wan man e begi yu no?" A taki: "Eeye. Ma a man á kaba moi." Mi mma taki: "Oo, a á kaba moi." Ne mi mma akisi en taki: "Ma san i wani, moi ofu solugu?" Ne a taki: "We, te wan man begi, te i piki wan man, a man mu man solugu yu." Ne mi mma taki: "Oo, i akisi taa sama kaba?" A taki: "Ya, taa sama, mi akisi wan baya fu mi. A taki mi á mu libi anga a man de, a man takuu." Mi mma taki: "Oo, a so a taigi i?" A taki: "Oo." Mi mma taki: "Nownow tok, i mu lon go. Lon go piki a man de. A baya fi i di taigi i taki, a baya fi i de abi man?" A taki: "Nono." A taki: "Lon go, go piki a man de. Yu á mu luku a moi, mu luku a man di man solugu yu. Mi a pobida fa mi de ya, mi á e luku a man moi. Vanzelf a á mu gei kokowdu. Ma mi e luku fu solugu, mi á e luku a moi. Pasa go." A mma dati gwe. Baka dati, na a seefi yuu den kolopu mi mma baka. Mi mma kai mi moo taanga taki: "Baaya, baaya," a te de mi e go siibi enke mi lawlaw sani. A man kon, dati be de wan ernstig quoi. Mi mma taki: "Oo, san du yu?" A taki: "Pooya, manengee oo." A taki: "Mi kon a yu. Mi uman du ogii." Mi mma taki: "Ma i wani en ete?" A taki: "Eeye, ma mi mma no wani." Mi mma taki: "I mma á wani?" A taki: "Nono." A taki: "Saide a á wani?" A taki: "We, mi mma taki a uman du ogii." Mi mma taki: A taki: "Ma fi i wani yu uman ete, i mu sabi san yu o du. Omen pikin anga en i abi, i mu sabi san yu o du. Uman, fa u de ya, uman de di nái waka. Ná wan uman a bun uman, betee wan de a ini. Ma bun bun uman á de, ma betee wan de. Somen wan di de ya, di den taki fi en á booko ete. Ma i mu sabi san yu e du." Ne a man dati gwe. Fa i si a gwe, ne mi taki mi mma: "Namo i tyobo mofu. Yu á be e siibi no? Yu á be e siibi no? Di a sama kon ya, a kai nen. Di a sama kon, a kai nen, a suku fi yu? Na mi a suku, mi a kai no. Da san i wani sabi? Yu á be e siibi no?" Pii, te di mi mma opo, ne a mma fu a man kon, ne en taki: "Ya, mi sabi taki a boi fu mi kon a i ya, i taigi en wan sani. San i taigi en?" Ne a taki: "Mi taigi en taki a mu go ne en uman baka fu a lobi en. Bika uman, bun uman á de, ma betee wan de. Frow, mi sabi yu, i be e waka gi i man kaba. Ho! A sani be ini a toon kwali. A taki: "Mi ná a toobi." Mi mma taki: "Mi ná a toobi." A taki: "A mi pikin?" A taki: "Ne en pikin." A kondee ya u de. Arkiman, i biibi lei, yu á biibi tuu. A mma de, a mma anga a man de, de te komoto de, kon a foto. Na dede paati de. Arkiman, te wan sama kon a yu, sowtu advies yu e gi en? Te wan sama kon a yu anga en nowtu, sowtu advies yu e gi en? Yu e koli en ofu yu ná e koli en? Yu e taigi en bunbun sani? Yu e koli en? Mi mma no be koli a frow ya. Mi mma á be koli a man ya. A be taigi en uit en ati. Daarom meke fa a mma dati de, na den sani di a leli mi, ne mi e teke, anga en mi e wooko. Mi á betee moo yu. Te yu enke leider, fa yu e tyai den sama fi yu di e waka a i baka? Yu enke mma ofu dda, fa yu e kweki a pikin fi yu? Arkiman, yu e kweki a pikin fi yu, mi e taki en namo, den pikin o. Wali kon. Arki pikin o, uma o, meisje o, san i du tide o achtervolg yu. Efu i wani toon wan sani, ná a dei di i si kaba ne yu e toon wan sani. Vanaf di yu e kon, yu e go a sikoo, teke a sikoo enke fanowdu sani fu kon a fesi. Fa mi de ya, mi e taigi i nomo taki mi ná a taa sani fu leli yu. Den sama, daarom meke mi e taki den uman di e waka, ná motyo. Wan uman di e seli en sikin, na moni ai suku. Uma o, na a sani di yu abi a i mindii futu, den na i wallet, den na i powtu moni. I mu gebruik en. Nownow na valuta den e teke. Prijs opo fu ala sani. Yu á mu teke a seem prijs moo. I no kan du wan sani da yu á si wini neen. I no kan du wan sani da i ná a wini fi en. Efu na dati fi en yu e nyan, Messi anga en futu ai nyan. LeBron James anga en ana ai nyan. Ma fi i fii taki na dati na a wooko di i mu du fu kon a fesi, mi á sende yu. Ma du en veilig. En du en meke yu abi wini neen. Meke i du en. Prijs e opo. I prijs á mu daal. Ma solugu en bun, bika neen na i wooko peesi. Arkiman, mi di sidon ya ná a taa sani fu leli yu. Mi sa leli taki na sikoo mi wini sani. Daarom meke wan leider ofu wan dda, mi e taki en nomo, wan leisi mi go a mi mati osu, ne mi si ai poti den pikin fi en e wasi wagi. A man de, a be kan go a sani, pai man wasi en wagi, ma a taki nei, mi e leli den pikin fu mi wasi a wagi, bika den mu verdien, en den mu si taki a moni ná zomaar yu e sidon da i kisi moni. Arkiman, da mi e luku tide, yu enke wan bigi bigi man, da yu e poti iseefi gi sama e solugu. Arkiman, efu wan leider ofu wan politieke partij e solugu yu, a á lobi yu. Efu a man e solugu yu, a no lobi yu. I sabi te a lobi yu? Te a lobi yu, da a o suku wan wooko gi i. Te a lobi yu, da a o leli i wooko. Te a lobi yu, da a o du sani gi i. Ma fi ai de so ala dei na i mu opo en anu fu begi, ai meke i afhankelijk. A nai meke i onafhankelijk. I mu de onafhankelijk, yu á mu de afhankelijk. Dati wani taki a leti enke wan parasiet. I mu luku den bon. Da yu e si wan uwii e goo neen. Solanga a bon de, dati wani taki ai soigi meliki fu a bon. Solanga a bon de kai de, denseefi e dede. Parasiet. Arkiman, i no kan de wan manengee, da na sama mu e solugu yu. Arkiman, daarom meke mi e bali den leider, vooral busikondee. U no mu de nomo taki na solugu u e solugu sama. U mu tyai ontwikkeling gi sama. Omdat, arkiman, efu u du dati, di i ná o de moo, i ná o toon siton ya. Ala wi o gwe wan dei, da den yonkuwan o fika a baka, da den no sabi noti. U o ipi. Kwantiteit, dati wani taki ipi, ma a kwaliteit fu u. U no man solugu useefi, u de af, da na sama mu gi yu. En efu a sama e solugu yu, a o solugu i frow, en a o solugu i pikin. Hallo. Efu i poti iseefi gi wan manengee fu solugu, a o solugu yu, a o solugu i pikin, en a o onderhoud i frow tu. Daarom, efu i teke luku, daarom meke yu e luku tide. Arkiman, wan verrader, na genade. Yu abi spion. Spion na man di e go luku sani tyai kon, ma wan verrader. Arkiman, ala sama e gwe libi partij. Ala sama e gwe libi wan uman. Ma arkiman, fi i gwe na wan osu di i be de, di i be e tan, na a seefi osu de yu e kosi, yu e ligei, ma i be de ape omen yali. Efu na wan politieke partij i go, da yu e kosi ape di i be de, da fa i wani a leider de accept, fa i wani a si yu? Tide na a dei. Tide na a dei. Yes, a taa, i kan gwe libi wan politieke partij. Taa sama e gwe fi en rustig. Den sama de ná verrader. A fii taki a á wani de na a partij moo, a gwe. Efu na wan baasi yu e wooko gi, i fii taki yu á wani de na a baasi moo, i gwe. Den man de ná verrader. Ma wan verrader na man di komoto gwe, da ai kosi pe a be de. Da yu e akisi denseefi taki na a sem man di i be e kosi, na a sem bedrijf di i be e kosi, na a sem uman di i be e kosi. Arkiman, ai si en, da fa i wani? Daarom meke u e taki, taki den pikin ná e yee sani, den pikin no man verander, want den e si fa den gaansama e du. Sowtu voorbeeld u e gi den pikin fu u? Efu i abi pikin, efu i ná abi pikin, da i abi pikin o si yu a telefisi, Facebook, da fa yu be e kosi. Da fa i be, arkiman, wan verrader, i no kan taki wan. Daarom, fa mi de ya, efu mi be e du programma, i no kon a mi radiostation kon taki den sani de. Omdat i kan taki san i wani, wan verrader, te i verraad kaba, den sama di yu verraad, da den e kon moo taki furu. I no man taki puu iseefi moo. Wan filosoof taki i mu libi fi i á man abi spijt fu tamaa. Ala den sani di i e taki de nownow fu zuiver iseefi, a no man moo. I no man zuiver iseefi moo. I no man taki puu iseefi moo. Daarom meke mi e taigi u, den lobi a verraad, ma a verrader den no lobi en. Dus i kan kon a duizenden fu na telefisi ofu san fu kon taki fu bun puu iseefi, fu den sani di i be du, den sama di i be kosi, ede fu kon seeka en bun. Fa a pe i go now, fa a bun. Papa o, mama o, a sani dati no de. San i taki tan taki, a sikiifi. Daarom, di Judas verraad Jezus, i mu luku a einde fu wan verrader. A einde fu wan verrader, fa ai eindig. Daarom, meke u sabi fa u e solugu den, tyai go miti den pikin fu u. Leider, meke u sabi fa u e fika gi den pikin fu u a baka. U no mu kweki, u luku den taawan. U no kan kweki pikin, da a de nomo taki na wi e gi en, meke a pikin opo go solugu enseefi. Gi u enke papa. Leri i pikin, leri i boi. Meke a wooko taanga. Ma ná sidon langa futu luku sama. Efu a sidon langa futu luku sama, yu enke manengee, yu o wisiwasi, yu o kaba, soso yu o kaba a mundu. San u e meke fu den pikin fu u? San u wani meke fu den yonguwan? U e leri den yonguwan taki den mu hali sweti? U e leri den yonguwan taki den mu go a sikoo? U e leri den yonguwan taki na wooko, na sikoo, education, neen na vooruitgang? Ofu u e leri den taki u mu e gi den namo? U e leri den taki na sidon den mu sidon, da den fende, na andoo den mu andoo? Na dati u e leri den? Efu na dati u e leri den, a de a u. A de a wi. Ma altijd mi o tan taki, taki ná dati na a sooto fu kon a fesi. Ma a sooto fu kon a fesi na wooko taanga, go a sikoo, leri wan sani. A goontapu di u e libi ya nownow, na techniek, innovatie anga den sani dati. Ma fu sidon langa futu, kweki lesiman, kweki lesi. Bika a lesi u e kweki. U á e kweki wooko, u á e kweki fu denki. Dan yu o denki a yeepi yu e yeepi. Ma na faya yu e kii. A faya yu e kii. Ma i ná duurzame ontwikkeling. Meke u poti duurzame ontwikkeling a ini den pikin fu u. Meke u leri den taki, ná te i opo vuub, da yu e gudu. I mu geboren, yu e koloipi, yu e sidon, yu e koloipi, da yu e waka, da i lon. Ma u no mu de leri den fu den lon direct. Bika fu den lon, a wedloop di o sani, den einde fu den no o bun. Misdaad loont niet. Arkiman, te i luku, dan u e denki, en a so a be mu de, taki te sama fi i de a sii bon, yu á e nyan guuwan. Ma arkiman, ná so a de. A sama di de ape mu lobi yu, a mu wani du sani gi yu, da i ná e siibi anga angii, da yu o nyan lepi froktu. Arkiman, wantu wiki ete, da verkiezing, wi o go stem. Arkiman, somen wan fu u ya di sidon a ini assemblee de, wi á o kon moo. A einde, a kaars bon, a kaba. Ala san i du e gwe ini a buku, a o sikiifi a ini a buku fu san i du gi den pikin pikin a baka. Ná bai fa i be moi, fa i be gudu, nee. San i du fika gi kondee. Arkiman, u be fende wan kans. U be fende wan kans fu seeka goon leti gi busikondee. A á seeka. A no seeka. Ma sama a fowtu de? Arkiman, sama a fowtu de? A fowtu no de a taa sama. A fowtu de a wi. A fowtu de a wi. Daarom meke te u e taki taa sama e du en gi wi, taa sama e du anga wi, u mu luku a useefi. A goon leti á seeka. Arkiman, a no seeka. Da mi di sidon ya, sama sidon, taawan o kon, taawan ná o kon moo. Arkiman, ma mi wani begi busikondee, den pikin di sidon de, taki ala den feifi yali, a feifi yali u e go, meke wan sani san i du, san yu o fika a baka. Want a no mu de so taki i du sani san yu á mu du. En efu i du sani san yu á mu du, da mi kan taigi yu, yu anga lanti o kon a probleem. Bika u sidon feifi yali, a enigste wooko di u be mu du, u ná a taa sani fu du. U e ferdini bun, u e kisi bun moni, na fu du san a foluku be go tyai go poti de. A daarom meke mi e bali busikondee altijd anga a sani ya. Mi be taki en kaba. U e taki den sama fu u di de go sidon de, meke den nyan tu, bika den taawan be nyan. U á mu sende den go fu go nyan. U sende den go taki yere no, a sani di den taawan á be du gi busikondee, te i go ape ne i mu du. A sani di no be man, di u abi makiti, di u go, ne u mu du, ma i no mu go sende den fu go nyan moni. Nyan dati den o nyan, ai sende den, den o nyan, yu á sende den, den o nyan. Yu di de o sidon de, san i du gi busikondee? San i du gi mundu? San i du gi Saanan? Daaliki yu e gwe. Yu o kon enke mi baka. Ne feifi yali di mi á be e si, now mi e si. Now alwasi a wan badkamer kai fu kon kii, yu o kon. Want yu abi a sten fu mi fanowdu fu go sidon de baka. Yu abi en fanowdu. Di feifi yali mi á be si. U be e taki fu den taawan, ma di yu go enke den sama fu mi, enke mi, di gei mi, mi á si yu. Na a seefi fasi di den taawan be tyai a mi, ne i tyai a mi. A baka feifi yali mi e si yu. Yu o gwe, yu o daai kon enke mi, mi anga yu o taki baka. Ala dei yu o si mi. Ma yu o man luku mi a ini mi mindii fesi? Yu o man luku mi a ini mi mindii fesi di mi o akisi taki di i be de ape, san i be du? Da te taa sama o go, yu o man lever kritiek? Bika i be sidon de. Yu o man, efu a goon toli fu di yu o komoto, efu yu o de fu yu o komoto, ne a ná seeka. Di i ná o de ape moo, yu o man lever kritiek taki a á seeka? Bika i be de ape. Dus yu á mu denki licht over den sani ya. A frantwortu ná te i komoto namo, da a kaba. Te i komoto, yu á o man taki bigi moo, bika i be de ape, yu á seeka en. I be de ape, yu á seeka en. I ná o man taki bigi moo, i ná o man taki moo taki na sama holi u a baka. Bika i be de ape. Busikondee, sabi san u e du. Mi á kon ya fu blaka u, ma mi kon ya fu taigi wi, den moment di fika ete, fi i sabi san yu e du, fu te yu o komoto, fi i man waka frei. Bika fu ná dati, a sla o bigi gi yu. Yu o vergaar, ma i ná o man geniet fi en. Ná dede yu o dede, ma yu o gwe a dunguu osu, den o sooto i. Dus sabi san u e du. Robbie Amain anga en programa Wiki. Gadu gi wi en a seefi yuu, a seefi dei. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewroko na neti. Wiki.